É féite. Ah, t'é oué avoué. Bèn choué, comèn to, chi nou vère o cortèje de camintran, de carnaval. T'é corazou d'ini b'èn veua po chèn oué. D'ailleurs, achebèn quâque commission a fére. N'atendèn, vajèn bire on veuro. Aonche? Inâ ou veoadzo a te, l'a pâ tan èste féite. Che to chonz'i féite religiouje, i l'a pâ a dére, i chon mèi choue derun i veoadzo qu'un veua. I l'a avoué de cotome que n'on cognè pâ un veua. Quinte, po dére? I pan é i fromadzo de Pâque. Tui fou que pâchon che dzo oué dean tsapaua d'Ormouna richion un moué de pan avoué de vin. É ben, chèn l'é una tsouja que chayo pâ. Acouta, n'avoui é tambou. Vajèn radâ pachâ o cortèje. I féita patronaua. I bon an. Bondzo, bon an. É Rampâr. Pentecote. Ou'Ansession. I Féita Dou. I Tossèn. Tsaouèndre.